Karapa dolangan, tatpon gomok dam talangan, arapa sinang onama. Mising réngam! Mising réngam! Mising YouTuber! Mising YouTuber turyar yé! Mising YouTuber turyar yé! Hello, Mising réngam, kumpasudung. Orokké Bogibeel Asi Jili Eco Resort sokké takam réngam lopé so ainé rokom so kumpasudung. So réngama, orokké silo ngo aipé excited ladung, agomé lulama:bong. So silo Sodiya tokké Buroi Buruli bopé édíko ngolukké Mising YouTuber du:ji appíngé gíkumsugela sido Mising YouTuber Meetup 2021 émna sido réngama so idung. So aipé excited ladung sido, édípé mobile lo lo:dípé ka:panam tani kírídém so silo agíké amik sokki ngo silo ka:payéku réngama. Orokké silo mobile lo ka:panam tani kírídém, sé:kai sé:kai lo ka:panam tani kírídém réngama ngok channel so sin réngama silo ka:payéku. So meetup sé silo aipé interesting né. So réngama ka:la du:langka, kapé kapé yéji appíngém léngkanyé. So ara:ng olopé supak gípolai Mising réngam. Supak godokké ngolu bolopé gínam légapé takamé sémpé ngolu YouTuber. Sodiya tokké Buroi Buruli bopé édíko YouTuber du:ji appíngé sémpé réngama upak gelenam na dungkubo. So appíngé hokké gíang gekula olo kangkanupé sijilpé ngolu teyéku. Meetup dok gomíng doma molok tujon suyéku. So hébulu appíngé Sodiya tokké Buroi Buruli bopé édíko Mising réngam du:ji appíngé sébulu so upak olopé gíla gíyé ngolu. Mising YouTuber, íroi! So supak ngolu dada ko. Mising YouTuber! Íroi! Mising YouTuber! Íroi! Mising YouTuber! Íroi! Turyar yé, turyar yé! Mising YouTuber turyar yé! Turyar yé, turyar yé! Mising réngam turyar yé! Turyar yé, turyar yé! So réngama sémpé ngolu appíngé line line pé olopé gíang émna gídakbo. So réngama nolu ka:payé. Sodiya tokké Buroi Buruli bopé édíko ngolu Mising réngam YouTuber du:ji appíng sémpé so gíala gídung, so ka:toka. So, sé ka:nam kírí sé ngolukké Mising YouTuber ngébo appíngé. So, Sodiya tokké Buroi Buruli bopé ngolukké édíko Mising YouTuber du:ji appíngé sémpé siloké meetup longé som gíkum émna supadung. So, réngama nolu mobile lo lo:dípé ka:panam tani kírídém so hupak really sido ka:pangan dung. Zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad! So ka:toka. Kapé appíngé aila gídung ai? Aila gídung. Oh, bro appíngé aila émna gídung ai? Accha, accha, thank you. Kapé bro, aila gídung ai? So réngama silo asin sé airupé mé:podung. So lo:dípé mobile lo ka:panam tani kírídém silo ngok agík amik pirnyi sokki so ka:padung. So réngama so excited, aru édílo a:la program a:la start iyén édém ngo méndung. So ka:toka appíngé, orokké gíadanna sé so gate, kangkanupé hé gate sém okai idung. So gíala gípolai aru. So supak appíng sopé gíang gela. Sémpé kangkanupé kangkanné hé tetko kírí so tedam po ebong. Orokké olo silo appíng ho ager tarung gerko dé sidé, main stage dé sidé. So kangkanupé main stage sido appíngém performance iyé. So orokké sok légapé silo ngolukké édíko YouTuber du:ji buluk légapé certificate dém sin sido bibostha ngém itak. Certificate kírídém so first pé sido goksanggela sido certificate kírídém bigekula sok lédupé ngolu sé so photo session, sé photo session so so dangmo gekula so sin photom iyéku. So YouTuber kírídé so kinyayé, so YouTuber kírídé certificate ko panggela sido appíngé tedla gekula so certificate dém photo shoot igel official drone shot dém lang photo shoot dém ngolu so goktak. So appíngém léngkanyéku. So kapé kapé yéji so ka:la du. Seat kílo da tette, aru ngolu video mon kílo ajjo ko lupa podung. Nolu supak 2 minute ko agom sém tatpote, silo oko oko agerém geryén ngolu, kapé systematically ngolu appíng ager sém mind so etai chintadhara asil, siyum-siro 4G longé so. So réngama ngoluké appíngéi appíngké upak ara:loi Android phone kadak, 4G phone kadak, émpigéla Android phone dém, 4G phone dém kapiné airo bibohar pénamén ngoluk Mising réngamé édém édík kítíko kinma. So supak ajjouné si:sa:né ngoluké bíro-bírmang kírídé mobile ko pick up dan bommílo okko idang émyamílo PUBG kelidak, Free Fire kelidak. Kintu ngolu YouTuber kísapé ngolu YouTube do ngolu luyirpé lagiyé, ngolu mobile ém bomdogom bíro-bírmang kírídé ngolu buluk légapé ka:podopé video ko mogela, ngolu interesting dopé video ko mogela, kapé imílo bulum Free Fire PUBG dém kelimoma bigela ngolu video kírídém bulum ka:lí mola:yén édém, réngama ngolu bulum kapé imílo interesting dé aiyén odok légapé ngolu YouTuber takamé édém ngolu jarrop pé lagidak, dagrop pé lagidak, bulum ka:ponam légapé dé video dém bonai pé lagidak. Mising réngam odokké sémpé Sodiya tokké Buroi Buruli ara: so édíko ngolukké Mising YouTuber du:ji appíng sido so gíkumsugela, siloké YouTube meetup sém kangkanpé idung. Odokké so ngo ajjouko oko okolokké YouTuber gíduji, kapé kapé gíduji appíngém kangkinsubo pé émna mé:ngkiyé. So odokké airupé nolu ka:békti:nam sé ngoluk Bono Preme. Bí Namsai tokké gídung ai. Namsai Arunachal Pradesh lokké gídung. So, nolu ka:dungai pé bík video kírídé sin vlogging kírídé. So, airupé kangkandak, odokké dance ém sin bí kangkanupé igela bidak. So odokké aru adorko ngo kangkinsuboyé. Sido dung ngolukké Mr. Dang. So, bím sin réngama nolu ka:dupé, so bíin kangkanupé Hindi pé, kangkanupé vlogging igela, kangkanupé bidak. So ngoin airupé bík channel dém favorite dak, so airupé bíkkémin ka:lídak. Odokké aru ektangko, so last so aru ektangko airupé nolum ekdom okkom jene édém excited gédopé, mane nolum interest gédopé sido ngo ajjouko kangkinsuboyé, so Mister Maruk Boy. Maruk Boy. So, kai bí, airupé, nolu Mising lo tatpadang malang ai, édé, okkom dang rap song monam kírídé. So, appídém kai bí modak. So, ngolukké Mising lo édík kítíko lenmangai rap song moné, kintu kai bí, so, kangkanupé bí rap song modak. So, kai mém bila ngok channel so ajjouko viewer kírídém ajjouko rap ektangko mola léngkante émnana. Thik ase, okay, mane ngokké ni:tom ako dungai, ni:tom mane rap, College gíko lambé do ko:néng ko émnamko. So, édém ajjouko lyrics sunai we. College gíko lambé do ko:néng ko ka:tagai, bíkké légang asin arang ayang ukum mobitagai, ngokké mé:po médír do sin bím ajon jontungai, bíkké légang ngo ru:né pí:ném kumtagai, dhetteri bersala ka:nam dé ei. Ngokke asin dik dagai, ngokke asin do dagai. Nokke ukum lot tado ajon goksul gitagai, nokke ukum tani de sin nom dagem nam dem kin dagai ei. Nom nam dem kin dagai. So, airupé tatpodak, Debong bík kangkanupé rap song monam dé, so hémpé kangkanupé bí lédulamku pésin, démpé ngoluk Mising aralo rap song moné kamara, démpé moyara gíkalangka. Odok kéréngama bolo, upak pura solila dubo, ngoluk meetup alusonang so bolo pain okok ko luji so kaboé. Hello everyone. Mising YouTuber meetup so gíkumsuné Mising réngam appíngém kumpasu. Ngok amin Bonu Parme, ngo Arunachal tokké. Aru ngokké channel lok amin Bonu Parme. Ngokké channel lo ngo dance video aru vlog video upload do. To apayang lagi tadi. Ngok YouTube channel kurinam karon dé go je, ngo aipé video aipé ma borak. So, sorry. Okolopé gídaksin ngo video ora aipé, mane, ajok josila pé, nolu kap karayang kinkumang. So, ngok, émdé go je, ngo okolop gídaksin, odok vlogging ajok iyé, appém kamonam légang, ngo ukulan nok koyo ngok kédang hémpila appé namé. Dewona kam dé. So, Kumduksudung. Ngok amin Biju Kumar Pegu. Ngok channel lok amin Abu Dhabi channel. So, odok ngokké dolung sé, Bogibeel sé. Odokké ngok channel sé, vlogging video ngo bonaidak. Odokké mane ngo video bonaila aipé médak. Odok légapé ngok gonam kídídém léngkannam légang, explore nam jagam, kisuman jagam explore nam légang, ngo sé channel sém kulitung. Odokké nolu appíngé support bilang, sémpé video mola duladupé. Odokké sago wal. Hello, Mising réngam, odokké sémpé télé meetup solila dung, odokké meetup arang so ngolukké appíngké kinnam, ngolukké Mising réngam sompai so popular blogger hupé ngoluk Leena bai bí. So bai, aila gípídung ai? O, aila gípídung. O, odok baimé so gíla airupé karíksula mépodung, so bai bí ngoluk meetup sopé asiné ngolang ngolum kangkanpé na appíngém karík sula mane pé na gídung. Appíngém meetup so mane ngoluk Mising so édíko YouTuber dung je. Appí gíkumsula mane. কেনেকুৱা হয় বস্তুটো, appí dém. Odokké mépodan, gígela. Mépodung gare, mépo mépona so. So sinje oddík kídíkom YouTuber dung, kinmangai, oddík kídí dungém na, supak mane oddík kídíko kabegla mane mépodung, ngosin mépodung mane, appí kangkinsula, no supak nosin dung kangkinmangai, supak kangkinsuka. So mane mobile lo kabegnam tani kírídém silo bastob pé kabegdung ai. So thank you bai. So hémpé odokké aru kota déko gíné dung, so odokké already sé bulu upak appíngé meetup télé certificate biné magertarunga upak lopé solitíla dung, so lédupé odokké aru kota ngolukké síyum program dung, so síyumké program émsin léngkanyé. So katoka, upak tílu program ngolukké solitíla dung, odokké silo Sodiya tokké Burai Buruli bopé mote mote lokké so gídung, so appíngém léngkanyé aru okoko solidun kalu polai. Ém odokké sowung, ngolukké duita tani ko léngkanbiyé, so bulu ngoluk Mising réngam so ménggappénam tani ko émna lupayé, so ngolukké Mising Hangrama channel lok, odokké YouTube dok owner dé lang, odokké bí singer sin, odokké lékopé émna so, odokké so kangkinsubopoyé. So kapé, aidung ai? Sé ngolukké Montu Doley, so Mising Hangrama channel lok owner é, odokké bí upak singer ésin, so appíngé nitom dém tatkítupé, so okoi kam dungana ajugo mosang égé. So airupé tatpodak, so ngo favorite song é. Odokké aru baimésin kangkinsuboyé. So aidung ai? Aidung. O, kapé, hopé ngoluk meetup sopé gíla kapé idung? Mépodung ai. So ngolukké bai bí mane bastob so inoi gadaku so film do lékopé mane shooting né bai bí, so airupé kalíkdak actress pésin, so kangkanupé mosondak ai. So odokké aru léngkanboyé, aru okoko duji kalu polai. Komdo. Ako, anyi, aum, appi, angngo, akkéng, kíníd, pinyi, konang, íyíng. Odokké sapkinkuma. Édém bí mílo ayo ajoko tension, mane monojog la tatpé. Mílo íyíng kola ako. Íyíng kola juk ako. Édém yíla ako émnangna. Íyíng kola anyi, yíla anyi. Íyíng kola aum, yíla aum. Íyíng kola appi, yíla appi. Íyíng kola angngo, yíla angngo. Íyíng kola akkéng, yíla akkéng. Íyíng kola kíníd, yíla aníd. Íyíng kola pinyi, yíla pinyi. Íyíng kola konang, yínang. Hello Mising réngam, odokké supak sé program idak pisot supak appíng édíko ngolukké YouTuber duji appíngém sido oying apiném donam tínamém idung, so kangkílai baru kapé kapé dola tíla dun. Hello, odokké supak apin dola dung. Cha bro, dodung ai? Yes. Kapé? Aipé padun. Appíngé aipé padung ai? Appíngé sémpé upak dongabamna dungkubo. So appíngé sémpé atíko Sodiya tokké Burai Buruli bopé ngoluk YouTuber duji. Silo sémpé lébo gíla so apin dodung. So hémpé. Kapé gai? Apin aina donam padun. Accha. So ready am dubo. Kapé bro? Aina donam padun. Accha, accha, accha. Kapé bro, donam padung ai? Apong padung. Accha. Hello Mising réngam, odokké supak appíngé ngolukké agotké program dé madagékula supak photo session, so apin donamé lang so photo session, appíngé sido photo session kru, so photo tulinésin dung, donam tínamésin, so donam tínamésin solikabo, so airu so ngolukké kéralo Airupé ngoluké kinnam Nisa Ome bí ngok channel so silo first time so adung. So baimé ngoluk channel sopé kumríksupodung. So bai, kapé idun baru sopé silo panggela? ভাল লাগিছে বহুত। So, আজি চবকে লগ পাইছোঁ ন। আজি মই বিশেষকৈ মানে লেনজিঙক চাবলৈ আহিছিলোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। কেনেকুৱা লাগিছে তেনেহ'লে? He's so cute. কিউট? মানুহটো না? আৰু বাকী এতিয়া আপুনিতো এটা বেলেগ ট্ৰাইবেলৰ হয়, কিন্তু আমাৰ মিচিং সমাজক যে ইমান আপুনি এটা প্ৰিয় হিচাপে আপুনি মানি লৈছে আৰু আমাৰ মিচিং সমাজৰ মানুহবিলাকেও আপোনাক বহুত মানে ভাল পাইছে, এই বিষয়ে কি ক'ব? সেইটো মই বহুত লাকি বুলি ভাবোঁ, নিজকে বহুত ভাগ্যৱান বুলি ভাবোঁ। মানে বেলেগ কাষ্টৰ হয়, মানে মোক পটককৈ যে ইমান এটা গানতে একচেপ্ট কৰি ল'লে। হয়, হয়। ইমান মৰম দিছে। Ngo Mising agom sin mane lukindak. বাৰু পাৰফেক্ট নহ'লে মানে ngo lukindak, lujodak ngo. কিন্তু মানে পটককৈ ভুল হৈ যাব পাৰেতো। অলপ মানে ভয় এটা আছে আৰু। ভয় এটা থাকে, পটককৈ ভুল হৈ গ'লে ট্ৰল দি দিব নহয়। So, praibhag taniyé baimé kanggela hoitu kangkin kuma dibo pare, émpila baimé beng nitom loki ajouko kangkin jute odo, o, dé ané émna punga kangkin kosupak. মোক মানুহে বেছিকৈ লেকোপা ছিংগাৰ বুলি কয়। লেকোপা ছিংগাৰ, এই। অ, মোৰ লাইফৰ টাৰ্ণিং পইণ্ট গান সেইটো। So, সেইটো গাই দিওঁ।Ajo ko.Nokera padulnga, tatpona gomuk dam talnga, adopa sinang onama, yumdang aira dona, lodpa manying mapadona. Kapina yangam bitona, lekopa dolapa, lekopa sorapa, lekopa silapa pesupanam. Aira sidakom, mutapa So, thank you. So, airupé tatpodag, gappungai kindak. So gan sé airupé popular gan, aru ektako, longku kédé আৰু এটা বহুত এটা পপুলাৰ হৈছিলে নহয়, গানৰ নামটো কি আছিলে? Amme Sobom Kupaka. Amme Sobom Kupaka démsin mone dé. So, Nisa Ome bí. So, thank you. So, ngok channel so ajuko agom lulík binam légapé. Thank you. So, thank you. So réngama, ngolukké Mising dírbí sém mébola sémpé Nisa Ome bí so ngoluk Mising réngam sém mébola, Mising dírbí sém mébola so Mising dírbí sopé gíadung. So thank you, odokké réngama, aru kato so night program in solia, so aju aju kapungam. So, okay, bye. Odokké sémípé ngolu ménggésula goglíknam Arunachal among tokké gíné ngoluk Lenjing Doming du. Sémípé goglíkla ngoluk meetup lok kégém sémpé gatgot mopom naidung. So, bí, gatgot pom naidung, so ngoluk meetup lok terupé bonainam ké dé ai. So, kapolai. Mising YouTubers Meetup 2021. 1, 2, 3. सबसे पहले जिसने इनवाइट किया है, Kangkanda gamna botta pa basuyo, ansu kasul kegolangna, ramzong kupeke. Noi rupa kangkanda gamna pakka pa basuyo, ansu kasul kegolangna, ame sabang kupeke, ame sabang kupeke. Hello, Mising réngam, odokké supak réngama yumé kabong, odokké supak program sé katoka, élé program sé solitíladung, émpikéla so ngokké personal ngasodé, aru junai supak penggupénama, émpila supak ngo sokké duglen yekubo. So, night program ém full pé léngkan lamanam légapé takam lopé so ngo réngama kumpasudung, odokké supak élém bulum so bye bye, lédupé ríksulangkupé, so Mising réngam, roi.